Bienvenidos a la clase de guaraní. Hoy aprenderemos sobre el diálogo. ¿Cómo se dialoga en guaraní? Diálogo. En guaraní se dice ñanemiari. Puama, Alejandro. Puama, Dayana. Keréipa rei? Ikavi yeye. Kiapeguapa nde? Che jaeko Brasil pegua. Nde no? Cheko aiko Santa Cruz pe. Ah, jaeko kavi ko. Añave kiapepa reiko? Añave aiko taperai Tabladita. Nde no? Che aiko tëtarai Florida, taperai Suipacha, mbapaka 2 rupi. Che ayerovia nde koti. Kiagui reyu? Che ayu aparaviki gui. Nde no? Che ayu cherëtagui. Yayoecha kuriye. Tumpa ndiveño ekua. Yasoropai, nde jaeramiñovi. Bien, aquí también tenemos en guaraní y castellano. A ver. Puama, Alejandro. Buenos días, Alejandro. Puama, Dayana. Buenos días, Dayana. Keréipa rei? ¿Cómo estás? Ikavi yeye. Excelente. Kiapeguapa nde? ¿De dónde es usted? Che jaeko Brasil pegua. Nde no? Yo soy de Brasil. ¿Y tú? Cheko aiko Sata Kurusupe. Yo vivo en Santa Cruz. Ah, jaeko kavi ko. Está bien. Añave kiapepa reiko? ¿Y ahora dónde vive? Añave aiko taperai Tabladita pe. Nde no? Ahora vivo en la calle Tabladita. ¿Y tú? Che aiko tëtarai Florida, taperai Suipacha, mbapaka 2 rupi. Yo vivo en Florida, calle Suipacha, número 2. Che ayerovia nde koti. Yo me siento alegre por ti. ¿Y vos? Kiagui reyu? ¿De dónde vienes? Che ayu aparaviki gui. Nde no? Yo vengo de mi trabajo. Che ayu cherëtagui. Yo vengo de mi casa. Yayoecha kuriye. Nos vemos luego. Tumpa ndiveño ekua. Que Dios te acompañe. Yasoropai, nde jaeramiñovi. Gracias, igualmente. Yasoropai.